Kecelakaan. Kecelakaan tuh. Keleng. 25 tahun jodoh tangan Tuhan, to. Se 30, 40, Tuhan lapas tangan, to. Malam, dong dua. Malam, Usi. Kabar bagaimana nih hari ini? Baik. Puji Tuhan, baik. Puji Tuhan e, kalo dong kabar baik. Nah, dong dua Ian, Angelo, di Ambon ni kan beta dengar-dengar kata skarang ni su paling banya e ana-ana kacil ni dong kaweng kacil-kacil, akang pung bahasa Indonesia itu nikah dini. Jadi permasalahan di Ambon ni beta dengar su talalu banya ana-ana kacil yang dipaksakan atau dengan sukarelawannya dong nikah, memilih untuk nikah. Jadi, tanggapan dong bagaimana? Sementara di aturan pemerintah, usia yang mapan itu laki-laki 25 tahun, sedangkan perempuan 23 tahun. Jadi, dari Bu Ian nih, beta mau tanya, pendapat Bu Ian tuh seperti apa? Oke, kaka. Kalo menurut beta tuh, beta setuju, Usi. Karna kanapa beta bilang beta setuju? Karna kalo seseorang atau pasangan itu dong dua su siap untuk nikah muda, berarti dong dua sudah ada kesiapan atau dong dua sudah memiliki, apa, keputusan atau dong dua su, iyo, sepakat to. Iya. Nah, dong dua su sepakat par nikah muda. Dong dua su bisa perkirakan, dong dua su bisa, iyo, perkirakan ke depannya ini akang dong dua pung rumah tangga ini mo bagimana to. Jadi, menurut beta poin pertama itu. Selain itu, pasti dong pung keluarga yang mendukung dong pernikahan dini itu, dong keluarga jua pasti setuju, sehingga dong bisa sepakat untuk dong melaksanakan nikah dini itu. Itu berarti, antara pihak pasangan dan pihak keluarga itu dong dua su setuju, sepakat, maka nikah dini itu terjadi. Terjadi. Itu memang hal yang wajar menurut beta. Nah, jadi kalo menurut Bu Ian ini kan akang tuh wajar. Wajar. Tapi ada beberapa pandangan dari pemuda-pemuda itu dong menolak tentang hal itu, di mana usia belum sangat mapan. Coba katong dengar dari Bu Angelo. Menurut Bu Angelo nih bagaimana tentang apa yang tadi Bu Ian bilang? Menurut beta nih, beta tidak setuju deng apa yang Bu Ian, beta minta maaf e Bu Ian nih. Beta seng setuju karena apa yang di lapangan, katong pandang yang di lapangan ini akang tidak sesuai dengan apa yang katong pikirkan. Iya. Kebanyakan orang yang nikah muda ini, dong yang belum siap dalam ekonomi, dalam pertahanan keluarga. Katong seng tau ke depannya ni, dunia ini kan tambah hari tambah susah to, Bu, Usi, to. Iya, Bu. Katong ini seng tau ke depannya ni, ana uang skolah, uang susu. Iya sih. Nah, makanya beta bilang kata, beta ni, saran beta ni lebih baik pembinaan keluarga lebih baik supaya jang ke depannya akang bagini sudah to, akang su terjadi di lapangan laeng pas. Iya, Bu. To? Bu bisa bicara bagitu, tapi kalo misalnya nih terjadi, Bu pernah dengar seng, terjadi orang bilang tuh bahasa gaul tuh, kalo kecelakaan mo bagimana? To? Kalo kecelakaan nih. Banya ana-ana nikah dini itu karna faktor itu juga, karna kecelakaan. Nah, sudah kalo kecelakaan, lah parampuang hamil, lalu mo bagimana? Kan seng bisa. Di sisi lain, katong kalo mo aborsi, aborsi itu lebih berdosa, lebih salah lai. Terpaksa dong, apa, itu sudah to, dong nikah to, supaya lebih aman. Nah, begitu kalo menurut beta. Oh, jadi kalo menurut Bu Ian nih kan, karna ana-ana muda skarang nih, ana-ana kacil-kacil nih, dong talalu menikmati dunia e, iya, talalu mo rasa akang pung sanang bagimana, sampe karna su kebablasan, jadi dong memilih untuk menikah. Iya. Nah, kalo sedangkan Bu Angelo, pendapat Bu Angelo bagaimana nih tentang apa yang Bu Ian bilang? Bu setuju ka seng? Menurut beta, beta tidak setuju deng apa yang Bu Ian. Kenapa? Kenapa Bu sampe bilang begitu kalo Bu seng setuju? Alasannya? Karena di program pemerintah kan ini 25 tahun. Iya. Mungkin di bawah 20 tahun. Kalo 20 tahun ini kan masih jenjang masih, dong bilang belum. Labil. Nah, masih labil. Bahasanya labil. Dong belum bisa mempertahankan keluarga yang baik, to. Itu yang tadi beta maksud, tadi beta bilang tuh, ekonomi belum bisa par dong apa ni akang, tapi dong mo paksa par maju akang ni. Itu sebenarnya karja bodok itu, model bagitu, beta tidak setuju deng hal itu. Kecil-kecil kaladi e, akang pung bahasanya bagitu sudah. Itu karja seng bagus ini menurut beta ya, Bu Ian ya. Iya. Beta minta maaf, beta seng setuju yang apa ini. Iya, memang maksudnya begini. Maksudnya masing-masing orang ni, dong pung jalang kan beda-beda to. Ada orang yang nikah muda. Jadi, itu terpulang dari pribadi-pribadi lai. Kalo yang berbicara tentang yang tadi Bu bilang kalo nanti dong ada kaco ka apa dalam rumah tangga to, itu terpulang dari ekonomi, terpulang dari masing-masing orang sa to. Jadi kalo kaya yang tadi beta bilang, kalo orang su siap, ana-ana muda su siap par nikah dini, berarti dong su berpikir jua, mungkin dong su berpikir ke depannya to, mungkin dong bisa cari karja ka, apa ka to. Jadi itu. Iyo, tapi kan kalo bicara dari sisi ekonomi to, Bu, to. Ayo, bicara. Sekarang beras 1 kilo saja bilang jua su 16.000 to. Ana pung skola, uang semester su 1 juta, 2 juta. Kalo katong pikir cuma tentang kesenangan, pulang dari pribadi tu kaya, akang kaya rasa bagimana bagitu e, Bu? Kaya kurang pas ah, kalo menurut Bu Angelo nih. Iya, iya. Nah, apa tuh, kalo setuju ka seng kalo dari yang tadi Ian bilang, kalo terpulang dari masing-masing orang, nah, menurut Bu Angelo bagaimana? Ya, beta memang setuju sih, deng terpulang ke masing-masing diri to. Tapi ada sisi yang beta seng setujunya. Beta lia di lapangan, akang seng sesuai dengan apa yang katong pikirkan, itu beta maksud tadi to. Di lapangan beda. Kebanyakan beta, memang beta su lia banya katong pung lingkungan itu, dong nikah muda, tapi dong seng, dong bilang kaya, seng sampe oma opa lah. Batas cuma 1 taong 2 taong. Yang dong bilang kata, orang tatua ni bilang to, nikah ini bukan barmaeng rumah kacil lah, cuma bicara lah to tentang, iya, nikah sa nanti baru cari uang gampang. Itu seng semudah itu. Dunia ni tambah hari tambah susah, Bu. Coba katong sebagai anak muda ni, katong berpikir dolo, mengambil situasi, mengambil hal yang sesuatu baru katong berpikir ni, katong bisa berpikir to, bukan? Jadi kaya lucu lah ya, Bu, kalo bicara-bicara bagini. Maksudnya katong musti berpikir lah to. Iya. Jangan ambil tindakan hal yang memang Iyo sih. Masing-masing orang tatua sih, tapi kebanyakan di Ambon sini kamong dapa pukul mati. Orang tatua balas sampe rusak-rusak. Itu yang katong dapatnya, dan katong pung keluarga jua bagitu. Se coba se melanggar dong pung ini, dapa balasan pi. Makanya jang coba-coba biking hal yang bodo-bodo, bodo-bodo to. Bahasa Ambonnya ya, bodo-bodo. Ya, jadi kalo Bu Angelo, menurut Bu Angelo tuh tentang pendidikan. Di mana kalo menurut Bu Angelo itu yang beta tangkap, kalo katong bolom siap, katong pung pendidikan bolom selesai, maka katong seng boleh nikah dolo. Karna bicara nikah ni paling stenga mati, katong mo bina katong pung diri saja bolom bisa, apalagi katong mo bina katong pung bini, katong pung ana-ana. Sialah. To, paling kaya rasa bagimana tuh? Tapi kalo Bu Ian nih, alasan apa yang kaya, yang lebih kuat menurut Bu untuk mendukung apa yang Bu bilang kalo Bu setuju tentang pernikahan dini ini? Oke, Bu Ian. Lalu bagaimana nih, Bu Ian? Menurut Bu Ian, bagaimana? Oke, bale par beta lai. Anggap sa beta su nikah nih, nikah muda to. Jadi anggap sa beta pelaku par nikah muda. Beta sanang, sanang barang kanapa? Kalo misalnya beta su pung ana di usia muda, otomatis beta deng beta pung ana ni umurnya itu seng talalu beda jauh lah. Iya. Jadi kalo katong mengalami pertumbuhan-pertumbuhan itu tetap baku iko, baku iko to. Jadi, beta bisa anggap beta pung ana itu kaya sebagai tamang, bisa, karna katong usia seng talalu beda jauh. Iya. Terus, jang sampe bagini, katong balong nikah muda, katong tampung-tampung trus katong nikah tua, lalu kalo misalnya nih katong nikah tua deng katong pung bini, lah kalo katong bini seng bisa ada ana lai, lalu sapa mo help, to? Bisa lai, Bu. To, itu yang pusing lai. Makanya bagitu. Kalo merasa diri su mapan, berarti su bisa tu. Langsung sa. Membangun, membina rumah tangga baru, ha. Kalo... Langsung sa. Kalau Angelo, bagaimana ni? Menurut beta, beta menanggapi yang apa Bu Yan bilang. Iya. Beta kurang setuju. Silakan, Bu. Karna gini, Bu tadi bilang Bu pelaku. Terus skarang tanya. Contoh Bu sebagai pelaku itu. Bu yakin Bu keluarga bisa bertahan sampai umur tua? Bisa. Apa yang bisa Bu yakinkan par beta kata Bu pung keluarga bisa bertahan? Yang tadi tu. Itu orang bilang bertahan sampe oma opa tu. Iya to, sampe oma opa. Beta bisa dukung hal itu karna yang tadi beta bilang tu, kalo orang yang su nikah muda itu pasti dong su berpikir panjang ke depannya. Apalai dong dua. Apalai kalo misalnya dong dua pacaran lama lalu dong dua nikah muda, ha, itu dong pasti su ada keterkaitan ikatan batin yang orang bilang kaya seng bisa lapas lai bagitu e. Jadi menurut beta ni bisa, apalai Ambon skarang ni cuaca dingin to, Bu, to? Musim ujang ka, Bu? Musim ujang. Katong dalam rumah sa deng katong bini sa. Sante-sante sa, to. Sante-sante sa, katong bisa dudu. Menikmati hidup. Carita-carita di tampa tidor, paling sanang, paling sadap tu, to. Iyo. Apalagi kalo bini, apa, bini tambah, apa, tambah sadap to, itu yang dong bilang. Frekuensi. Apalai kalo kawing deng bini yang satu frekuensi deng katong, mo makan, biar kata, biar kata apa lai? Badai pukul jua badai, talapas. Begitu. Itu jua, maksudnya nikah muda ini jua membawa kenikmatan tersendiri buat katong deng katong pasangan lai. Karna katong saling merasa puas to. Apa tu, katong pikir sanang dolo, jang pikir susah dolo. Susah dari belakang begitu. Susah dari belakang, susah tu bisa katong pikir nanti, bisa cari solusi. Yang penting sanang. Yang penting sanang. Hidup ini cari sanang sa. Bagaimana, Bu? Jang terlalu pikir sanang. To? Sanang sa. Kadang jua to, se habis hujan ni ada pelangi. Kan dia bilang to, musti susah dulu, baru sanang. To? Oh, jadi muda tu lebih tetap pikir sanang dolo, Bu. Jadi bahasanya ni, Bu Angelo ni kurang mendukung, e? Seng mendukung, beta kurang mendukung deng apa yang... Tunggu. Bu Yan maksud. Umur mapan baru... Mapan. Bisa. Kalau mapan, beta setuju. Tapi kalo mapan lai sih, kalo sih mapan, kelemahan kapa mapan ni bicara, iya, kelemahan lai. Kenikmatan jua sama sih. Mapan itu belum tentu mapan itu di umur 40 to, 60, 70, mapan ni 25 tahun lai su mapan. Yang penting mapan ini nanti ini katong su punya perekonomian su bagus. To? Kalo se contoh se nikah muda, se belum dapa, belum mapan ni, se belum dapa pekerjaan, to, pasti ekonomi hancur. Se mo bahagia, mo makang cinta, kan seng mungkin se mo makang cinta. Bu, skarang ni, Bu, pekerjaan tu ala paleng banya. Katong dari rumah sa bisa karja, katong, ha, ose lia. Katong dari rumah sa katong bisa biking konten-konten kaya di Facebook. Banya beta lia scroll-scroll Facebook, ana-ana muda yang su kawing, dong biking dong konten deng dong ana dapa uang, padahal itu cuma biking konten-konten kaya biking keseharian begitu, te. Iya, Bu. Itu kan bisa dapa penghasilan. Iya. Bagus. Menurut beta. Jadi jang talalu, alah. Talalu pikir susah setengah mati lai, batul e, Bu? Jang talalu pikir setengah mati lai, Bu. Bahasa Ambon. Bu, kalo mo pikir matang, Bu su tua, Bu seng ada kenikmatan lai, seng dapa kenikmatan. Oh, jadi, mo Jadi mau cari apa lai? Jadi Bu ini bicara tentang kenikmatan nih, di mana itu katong merasakan nikmat dulu, baru katong sengsara dari belakang nih, ya. Sengsara tuh nanti baru cari solusi, gitu. Bis, beta seng setuju deng Bu pung rasa nikmat apa barang. Ini bukan Sarimi makang panas ujang-ujang ka Bu rasa nikmat. Bu bilang kata pekerjaan ni cari sa cari bilang. Kebanyakan di lapangan seng sesuai yang apa yang katong Bu bicara tadi. Bu, sekarang pekerjaan S1 saja sekarang susah pada pekerjaan. Kong Bu yang nikah muda, S6 tu. Bu tabala. Tetap Bu tabala, mo dapa karja di mana? Kalo orang tatua jua mau dong pung ana parampuang jua dapa laki yang su bisa kasi bahagia dong pung ana parampuang ni sampe tua. Kalo dong pung orang tua mau, apa, biayai dong, ya sudah, seng ada masalah to. Itu orang tua bodok. Bu, itu orang tua yang bodok. Ah, Bu kasar, Bu kasar. Katong terbuka sa. Iya to. Orang tua yang bodoh itu. Di Ambon ni hidup keras, Bu. Orang tua yang bodoh model bagitu, se dapat apa lai? Coba Bu beta ya, Bu. Coba Bu nikah muda. Kata Bu mama pala Bu sampe Bu tabongkar-tabongkar seng. Makanya ta bilang, Bu musti pikir dolo, jang Bu bicara hal yang memang akang seng batul. Bu musti lia di lapangan baru Bu bicara. Bu bisa bicara bagini karna Bu belum mengalami akang. To, di lapangan kebanyakan bagitu, nikah, nikah. Kebanyakan tu masalah keluarga cuma keuangan. Masalah keluarga, keuangan, keuangan, keuangan. Yang biking keluarga hancur cuma keuangan. Seng ada lain. Organisasi saja, masalah cuma masalah uang, uang, uang. Masa keluarga yang hidup sampe tua ni, hidup sanang, mo kas makan se deng cinta? Iya, siap. Betul, betul. Batul. Jadi, si Ami bagaimana? Jadi, dari katong pung pembahasan yang dari tadi nih, Bu dua, dari Bu Angelo saja, karna Bu Angelo menantang akan nikah muda atau kaweng kacil-kacil nih. Apa yang bisa Bu bilang kaya solusi bagitu supaya ana-ana di luar sana dong tau kalo nikah muda tuh seng bagus, dong balom siap par dong membenahi dong pung keluarga. Saran-saran apa yang Bu mo bilang bagitu atau masukan apa yang bisa Bu kasi masukan par tamang-tamang yang di luar, dong tau kalo nikah muda itu seng bagus. Ya, beta mo kasi saran to. Nikah muda ini pasti dalam lingkarannya seks bebas. Orang nikah muda ni pasti dong melakukan seks bebas, baru dong nikah muda to. Iya, sepakat, Bu. Yang tadi beta bilang, kecelakaan. Kecelakaan tuh. Makanya beta bilang, pake helm. Oh, jadi pengaman, ya, pengaman. Itu bahasanya pake helm, supaya dapa sweeping. Oh, jadi musti pake helm. Deng juga kembali kepada, katong seng tau to, kembali kepada keluarga. Pembinaan dalam keluarga, mungkin katong seng tau pembinaan bagimana. Nah, katong musti, jang katong kas salah satu deng laeng to, parampuang deng laki-laki, orang mana, musti tanya dalam keluarga ni bagimana. Beta pung saran, keluarga musti lebih siap untuk menanggapi hal itu. Oh, iya. To, pembinaan musti lebih dalam, memberikan apa yang dong inginkan, to. Iya. Itu. Deng, ini lai, deng kalo misalnya maunya beta su bale, maunya kasi saran saya. Saran to, lebih baik yang tadi kaya Bu bilang banya-banya tu, lebih baik katong su ada pekerjaan, minimal pekerjaan lah, jang sampe matang lah. To, su ada, ya orang bilang ada karja sadiki-sadiki lah. Pokoknya yang penting tetap to, supaya kalo katong biar so nikah muda tapi ada pekerjaan tu seng apa-apa. Karna yang tadi tu, persoalan ekonomi, keuangan itu memang sangat itu to. Iya, makin hari kayak makin setengah mati, makin mahal. Susah, to. Dunia makin hari makin mahal, ya, jadi lebih baik su ada pekerjaan di usia muda lalu mo kaweng jua seng apa-apa, karna su ada pekerjaan to. Iya. Ya, beta mo saran, deng lebih dekat deng Tuhan aja lah. Iya. To? Minta jodoh dari Tuhan, kalo mapan. Itu yang dong bilang to, 25 tahun, jodoh tangan Tuhan, to. Iya. 30, 40, Tuhan lapas tangan. Terlalu lama, Tuhan lapas tangan, terlalu lama. Betul, betul, betul. Tuhan bilang, apa Tuhan bilang ini? Sip, apa terlalu? Tuhan lapas tangan. Iya, le. Makanya, lu jadi berdoa saja, to. Minta Tuhan supaya kasih, Tuhan kasih roh. Iya. Nah, itu yang beta maksud. Deng kalo su dapa jodoh tu la jang selingkuh lai. Kalo su dapa jodoh Tuhan su kasi, la bale selingkuh lai maksudnya. Tuh. Iya, betul, betul, Bu. Supaya katong bisa mempertahankan katong pung keluarga to. Kalo katong su berkeluarga, berarti katong sebagai pasangan yang mencintai katong pasangan, berarti katong seng boleh ada kata selingkuh, seng boleh, Bu. Bu dua ingatang kio, seng boleh selingkuh beso-beso. Oke. Karna Bu dua su bisa katong kasi saran par tamang-tamang di luar, maka katong akan menutup katong pung podcast di malam ini. Terima kasih, Bu Ian, Bu Angelo, su menyempatkan waktu par ada di beta pung podcast. Nah, sekian, terima kasih.